Ӧти лун кежлӧ вуджисны кабинетъясысь томйӧзлӧн ресурснӧй шӧринӧ, мед тӧдмавны, мыйӧн олӧ талунъя томулов. Тані налы дасьтӧма ставыс: позьӧ котыртны сёрнитчӧмъяс, ворсны, лыддьысьны. А депутатъяс дасьӧсь нин юксьыны ас чукӧрысь небӧгъясӧн. Просьба, если у вас есть у кого-то книжки, вы хотите для молодежи, подписанные там от депутата Государственного Совета такой, мы с удовольствием сделаем. Примите в дар, да? Да, и мы сделаем прям вот отдельный стенд. Талун томйӧз политика комитет отсалӧ водзмӧстчысь ныв-зонлы: поисковӧй, туристическӧй, научнӧй котыръяс, студотрядъяс. Быд сикас туйвизь: творчествосянь медицинаӧдз. Пырӧдчӧны 50 000 том мортысь унджык. Налысь мӧвпъяс пӧртны отсалӧ республика. Сӧмын эмӧсь и мытшӧдъяс. Меры поддержки оказываются. Колӧ ёнджыка отсавны томйӧзлы, сёрнитчыны ыджыд площадкаясӧн мероприятиеяс нуӧдӧм могысь. Юӧртны тайӧлысь администрация. Май тӧлысьын, шуам, миян зэв уна мероприятие. Есть грандиозные планы, очень много мероприятий. Миян уна мӧвп: колӧ уна мероприятие нуӧдны. Талун томйӧз оз тырмыны. Колӧны найӧ, кодъяс вермасны кокниа дасьтыны да нуӧдны ставсӧ. Томйӧзлысь мӧвпъяс пӧртны — медшӧр мог, мый дор сувтіс Россияса президент. Талун канму юкӧ та могысь уна сьӧм. Шуам, кольӧм во Комиын 33 уджтаслы урчитісны грант подулын деньга 20 миллион 600 сюрс шайт. Таво конкурсӧ ыстӧма 74 уджтас. Сӧмын грант оз век отсав. А мукӧд дырйи томйӧзлы колӧ, мед найӧ эскисны. Гранты — это как лотерея, потому что можно ее выиграть, можно нет. Грантъяс быттьӧ лотерея. Позьӧ вермыны, позьӧ кольны. Овлӧ, мый кабала гижан торкалӧмӧн. Та серти уджалам. Оз ков кутны лача куш грант вылӧ. Мукӧд проектъяс и сьӧмтӧг позьӧ пӧртны. Медшӧрыс, мед вӧлі администрациясянь отсӧг. И не сӧмын сьӧмӧн, тшӧтш и томйӧзӧс эскӧмӧн. Аддзысьлӧм вайӧдіс кывкӧртӧдъясӧдз. Томйӧз шӧрин мӧвпалӧны восьтыны и Эжваын. Сэні уна уджалысь томйӧз. Нӧшта кӧсйӧны велӧдны томулов предпринимательствоӧ, мед шӧр да ичӧт бизнес Комиын петіс выль тшупӧдӧ. Павел Королёв, Екатерина Родина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.